Kä nɛy ti ŋuan kɛ jua̱th kä ci tha̱a̱ŋkun kɛ tuŋ li̱w, kɛ ɣöö camkɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm kɛ lɔc mi ka̱n rialikä, kä ka̱n puɔ̱ny Kua̱r mi Kuoth ka̱n ɛ ŋa̱c. Min dee la jiɛn riɛk kɛ wäni nɛ ki̱ni riɛm ki̱ni naŋ wäl lɛ. Ciɛ riɛk. Duundɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdɛ rialikä kɛ riɛmdiɛn naŋ. Ram mi cam ri̱ŋ. Kɛnɛ riɛm kɛ lɔc mi ka̱n rialikä, mäth ni rɔɔdɛ juey kɛnɛ tɛr. Mäth ni rɔɔdɛ juey kɛnɛ tɛr. Ɛ lɔc mi ka̱n rialikä, ɛ lɔc mi te wuthin. Rɔɔdɛ tin dee kɔn ti ŋuani gööl. Tin dee kɔn jiɛn ɛ kɔn ciëëni ti ŋuani gööl. Bot nɛnɛ ŋɔak diaal. Min dee la jiɛn riɛk kɛ wäni nɛ ki̱ni riɛm ki̱ni naŋ wäl lɛ. Ciɛ riɛk. Duundɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdɛ rialikä kɛ riɛmdiɛn naŋ. Liaw. Lät kɔn kɛ rɔɔdan. Ɛn tëëkɛ mi ca ŋa̱c. Nɛy ti ŋuan dääk kɛn Kuoth kɛnɛ raan, raan ba naŋ ni göl, raan, raan. Bi rɔɔdu yuɔr, bi rɔɔdu yuɔr, bi Kuoth bal, bi Kuoth bal, bi Kuoth bal, bia rɔ miɛn ɛ Kuoth. Yɔm bi Kuoth ɛ wee wi̱i̱ kä raan, bi raan wee göl, bi Kuoth ɛ göl. Ɛ ji̱ laar kɛl Kuoth. Thilɛ gua̱a̱th ni yɛ jek thi̱n mi ji̱n bo̱k yɛ kɛ duŋ ni mi yɛ dee jek. Thilɛ gua̱a̱th bi Kuoth jek thi̱n, go̱l la Kuoth ri̱t i̱ cɛ la̱r ɛ ɣöö mɔ ci lät kä ram mi dɔ̱diɛn. Lot rɔ jɛn i̱ ci lät kä. Cu Kuoth mëë da̱a̱ kɛnɛ raan. Ɛn dämɛ, jam thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, jam thi̱n kɛ yuɔth malä, ɛ kɛn Kuoth ni go̱lädɛ, raan ni go̱lädɛ. Ɛ mi röm raan kɛnɛ raan, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɛm mëë guic, inɛ nɛ nɔmɔ yɛ raan Kuɔth, ɛ jɛn yɛ raan. Jam thi̱n kä politician ni, ɛ jɛn raan ɛ raan. Ni go̱lädɛ, Kuoth ni go̱lä. Mani ɛ kɔn ji̱ ŋäthä diaal, ɛ kɔn Kuoth ni go̱lä, i̱ raan ɛ go̱lä. Ɣän a lar ji̱ lueek, ta̱ŋ wäl, ca kɛ da̱a̱k kään. Dhieec, ɛ rɛwdiɛn wëë nhial. Dhieec. Wëë ka̱m ran kɛn raan. Ɣän Jawäbä Kuoth cu, cu mat ɛ kuth ɛ kɔ̱ŋ. Cu rɔ tɛl kuth piny baaŋ. Bi ciöt Kuɔth Jawäbä cu lu baŋ. Ti cäŋ lɔ̱ŋ kɔ ba cäŋ lat kɔ kärɔa. Dhieec wä kɛn ɛ ŋa? Wä kɛn ɛ Kuoth. Cu ŋulɛ? Ɛ? Ɛ? Cu raan näk. Cu dhom. Cu ŋulɛ? Cu kuɛl. Cu raan näk. Ɛ? Cu gua̱n thiek kä dunaŋ luɔm kɛ. Ɛ? Lɔc in didiɛ duŋ gua̱n ram thiek ji̱. Cu. Wëë kä raan kɛ raan. Cu kuɛl, cu raan näk, cu dhom. Cu gua̱n thiek kä dunaŋ luɔm kɛ kac. Ɛ lɔcdu ci tëëdi? Ɛ lɔcdu ci dit kɛ dunaŋ mi thiek kɛ ji̱ köör amɔ, ɛn kä mɔ duɔɔr amäni duuni jam thi̱n li̱pɛ. Bɛ ben. Cä ŋi̱i̱c ti diaal ka̱m wi̱ni. Ti diaal ka̱m wi̱ni. Ka̱m nhiam mɔ thil kɛ ji̱ mɔ te mɛ. Jam thi̱n ɛ duuni liɛp ni kɛ jɛ bi duuni jɛ. Amen. Ɛ lɔcdu ci dit kɛ dunaŋ mi thiek kɛ ji̱ ti lat kɛ kui̱ kä wä. Ni diaal bikɛ cäŋ rɛy buɔyä. Bikɛ cäŋ rɛy buɔyä. Bä bi ni diaal cäŋ rɛy buɔyä. Kam ran kɛn raan luɔk kɛ raan kɛ jɛ Kuoth. Cu wä ni nɛ kam Kuɔth i̱ jɛn la kɛ luk ɔ. Kam du jɛn ɛ, jɛn raan luɔk kɛ ji̱. Ɛ Kuoth. Walɛ, ɛ liak Kritho. Li̱wä kɛ kui̱ dueeri na. Ɣän go̱o̱rä ram mi bi Baibol, ji̱ Korinth in nhiamdiɛn. Go̱o̱rä ram mi bi ɛ kuɛn. Ciökɛ 11. Nöŋɛ jɛ ma̱a̱ tëëkɛ ram mi ci jɛ go̱o̱rä bɛ la kɛ mal in la kɛ. Bɛ 24, wänä kɛ 29. Mɛth Kua̱r ni Yecu. 27. Kä mëë cɛ tɛ̈th lɔaac lar, cuɛ jɛ puɔ̱ny kä cuɛ wee, mɛmɛ ɛ puɔ̱nydä min cä thöp yɛ. La̱tdɛ mɛmɛ ala ti̱emdun kɛ ɣä. Kä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bä kɛ kɔr mi̱eth, cuɛ liɛɛr ka̱n kä cuɛ wee i̱, liɛɛr ɛmɛ ɛ ma ruac in pay tuɔɔk kɛ riɛmdä. Kä ɛn gua̱a̱th ɔ bi yɛn jɛ math thi̱n ɔ, la̱tdɛ jɛ ala ti̱emdun kɛ ɣä. Kɛ ɣöö gua̱th diaal tɔ̱ bi yɛn juraay ɛmɛ cam, kä mathɛ kɛ liɛɛr ɛmɛ, bi yɛn liɛɛk Kua̱r ni Yecu lat amäni mi cɛ ben. Ram mi wä juraay wä cam kiɛ mäth kɛ liɛɛr Kua̱r ni Yecu kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci gɔaa, bɛ duer kɛ yär pua̱ny kɛnɛ riɛm Kua̱r ni Yecu. Bɛ duer kɛ yär pua̱ny kɛ riɛm Kua̱r ni Yecu. A raan ca rɔɔdɛ kɛ nhiam, bɛ juraay kulɛ cam kiɛ bɛ math kɛ liɛɛr. Kɛ ɣöö ram mi mi̱th kä mäth a kän ɛ puɔ̱ny Yecu kɔn ŋa̱c, camkɛ kä ma̱th kɛn rɔ luk Kuɔth. Ram mi mäth kiɛ mi̱th kɛ juray kä kän ɛ puɔ̱ny Kuan Yecu kɔn ŋa̱c, cäm ni rɔ luk Kua̱r ni Kuɔth. Kɛ ɣöö ram mi mi̱th kä mäth a kän ɛ puɔ̱ny Yecu kɔn ŋa̱c, cäm kɛn rɔ ma̱th kiɛ luk kɛ rɔ kɛ Kuɔth. Ɛ jɛn in kɔc kɛ yɛ, kä te nɛy ti ŋuan kɛ jua̱th kä ci tha̱a̱ŋkun li̱w. Te nɛy ti ŋuan kɛ jua̱th kä ci tha̱a̱ŋkun kɛ tuŋ li̱w, kɛ ɣöö cam kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm kɛ lɔc bi ka̱r rialikä kä ka̱n puɔ̱ny Kua̱r ni Kuɔth ka̱n ɛ ŋa̱c. La̱r kɛ jɛn ɛ, Kritho Yecu cɛ wä jɔɔc jiaath kɛ lia̱a̱dɛ kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ kään. Duɔ̱p kään ɛmɛ lätdɛ, ɣöö nɛy diaal tin ba Kritho, tin ba ŋa̱c kɛ li̱w kɛ kui̱ dueerikiɛn, ɣöö kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm, ɣöö kɛn ɔ ka̱n kɛn nɛy kɛ kui̱ ti̱mädiɛn, kɛ ɣöö cɛ lia̱a̱ mi bɛc bɛc rut kɛ kui̱da. Liak Kritho. Liak Kritho ɛ ka̱ndan dueeri. Ji̱n mi lar jɛ dɔɔk kɛ ŋa̱th, mi lar jɛ dɔɔk kɛ pälikä, bä kɛn kɛ liak Kritho. Mi ŋa̱th ëë ji̱ Kritho cɛ li̱w kɛ kui̱ dueeri ku ŋäcni ɛ dueer thilɛ dueer ti di̱t kɛ dueer tiɛtni. Ɛn ni mi ca lar cuɛlɛ, cuɛlɛ. Mi ca lar ni mɛ duer. Ɛ duer. Rɔ ciɛ bi lat kɛ ti. Ca wä la kɔn bek kɛ lo̱cni kɛn kɔn kɛ rialikä kɛn thil mɛ ji̱ dan kuäär Yecu. I̱ yɔɔk mi ku yɛn ben lat. Bi yɛn cu ben math rɔɔdun luk. Bi yɛn cu ben math rɔɔdun juɔth. Bi math rɔɔdun lia̱a̱. Ɛ jɛn ji̱ tha̱a̱ŋ nun thuŋ li̱w ɔ kɛ ji̱ tha̱a̱ŋ nun kɛ liaw. Ɛ ji̱ tha̱a̱ŋ nun kɛ liaw. So kɔn diaal liak Kritho. Amɛ naŋ kɔn diaal, naŋ kɔn gɔɔyä. Naŋ kɔn gɔɔyä, mi ken Kritho li̱w. Cɛ ɣän ka̱n jal kɔn kuan Yecu, ji̱n ki̱ni jal kɔn Yecu, ŋak nɔt in kän jal kɛn kɛn Yecu, Yecu cɛ li̱w kä Golgotha, kɛ gua̱a̱th in da̱a̱n, ca ŋak jɔl jal riɛm. Jek kɔn in la history. Okay, give me history. A history. Kä ɣöö ti a history kɛ ɣöö bi kään rɛy tueeri. Kuk jɔw bi jɔni. Mëë dan ti ciaŋ tëëkä dɛ cɛ nööŋ kɛ gat min kɛl kɛ rɔadɛ kɛ ɣöö tɔ bi ben jɔɔc kɛ kuäär Yecu. Bikɛ ben a jɛn ciaŋ in go̱o̱r Kuoth ɛ kä raan. Cɛ mëë ci Kritho. Täämɛ, mi ci pal kɛ raan, ci raan rɔɔdɛ jiɛc. Bi tuŋ mi thɔk mi rɔɔc ci ɣän ni ram mi ci wi̱i̱. Kin ni wi̱i̱. Kritho. Mi ca jiɔc ji̱n mi gɔaa kɛ wä ciɛɛŋ mi gɔaa. Bi luɔ̱k mi gɔaa a Kuoth kɛ raan. Mëë nikɛ mëë dan, nikɛ ni wä thiek kɛ mi dee gua̱n ɛnɔ. Kɛ ɣöö mi wee duɔ̱p bä ɣän ɛ bɛ rɔɔdɛ nyɔk, ɛ bɛ rɔɔdɛ wä ji̱ di̱t. Mi bi gua̱n ɛ guic ɛ wä nɛnɛ gua̱n liak kä. A wan ma wut ɣöö bi gua̱n gak kɛ jɛ. Yecu la wee mi duäc mi rɔɔdɛ piny, cɛ rɔɔdɛ kam nhial. Ciaŋ ŋäthä kɛɛliw, go̱o̱r wä bi gua̱n dee, wä mi duäc rɔɔdɛ piny. Bi Kuoth in tekɛ lua̱ŋ kɛɛliw, bɛ kulɛ kam nhial. Amen. Ti rɔɔdu kam ni na, ti rɔɔdu yɛ nam dɔ̱diɛn. Mi ji̱ raan lɛ gi̱ mi jiök cuɛ lar ki̱n lɛ bi Kuoth. Mi cɔal pälikä bi ruɔ̱ny nath dueeri. Yɛn Simon, min ŋa̱thä ni ɣöö Kritho. Mi cɛ lar inɛ nɛ cu tuk ciaŋ mi jiök yɛn ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn ŋa̱c jɛ ɣöö mi la raan in nöm tök kä ɣöö bɛ tök dɔl kɛn raan, dɔl tök kɛ ɣöö nɛnɛ gɔw kɛn. Ŋa̱c jɛ ɣöö ciaŋ mi yɛn ram mi dɔ̱diɛn mi gɔaaɛ a pual pua̱ny kä ji̱. A pual pua̱ny kä ji̱. Ca ciek mi ci dhɔm ca nööŋ, ca ben wä ciek mɛ, cɛ wec mɛ dee kɛ leer, ciek kɛ piny cɛ wi̱cdɛ guɔl piny. And then the Yecu also, cɛ wi̱cdɛ riet piny cɛ gɔ̱a̱r, cɛ gɔ̱a̱r, cɛ gɔ̱a̱r. Mɛ ji̱ na bä calculate diw kɛn i̱ ɣöö i̱ dɔ̱ŋ i̱ gɔ̱r ni ciötdä, i̱ gɔ̱r ni ciötdä, nyun i̱ diaal wä mi jɛ i̱ kɛ tuɔ̱c cɛ wä. Ram a thil duer ɔ, a ciek mɛ, a döl i̱ nhiamdiɛn, a kɛnɛ, bɛ yuɔl jɔɔr i̱. Ciek mɛ ku yɛn mɔ dee rɔɔd i̱ dhɔm kɛ rɔɔdɛ. A thuɔ̱k i̱. Dee ciek rɔ dhɔm kɛ rɔɔdɛ, kiɛ dee ŋut rɔ dhɔm kɛ rɔɔdɛ. Mi dee kɛ wut mi a gämi, la dhomɛ, dhɔm ni män. Kä mi dee ciek mi ca la nɛnɛ ciek mɛ la dhomɛ, dhɔm kɛ ni jɛ ɛ wuni. Kɛ kɛn wuni gui̱i̱li dɔ̱ŋ ciek mɛ jɛ wec mɛ dee kɛ leel kɛ dhom. Yecu wi̱cdɛ, cɛ wä mi tëëk ram mi thil duel, ciek mɛ bokɛ, cɛ wi̱cdɛ guɔl piny, cɛ gua̱a̱r, cɛ gua̱a̱r piny. Cu rɛy diaal bɛ piny, cu rɛy diaal bɛ piny, ram rɔɔdan gua̱a̱th bɛ dhɔr dɛŋ bɛ wä. Bɛ kɔn kɛ lar nɛy nɔ thilɛ kɛ thi̱n. Bɛ yɛ wut ɛ jɛ nyal. Cɛ wee ciek naani. Cɛ wee na yiëë jiɛn. Cɛ wee ɣɔw thilɛ mi nyi kuëth duel. Cɛ wee mäni ɣän bɔ. Mi nyi kɛ jak jiɛn ɛ ka̱n i̱ kuëth duel. Mäni ɣän. Jiɛn i̱ bi kuëth duel. Duundɛ ɣän min bä lar ni. Wer. Cu duel. Cuɛ lɛ tɔ̱. Amen. Amen. Dämɛ la ŋuan lup ni duel am kɛl ni jɛn bi kɔn yuɔr jɛ kɛ media. Bi kɔn lööth jɛ, bi kɔn lööth jɛ, bi kɔn lööth jɛ. Ciɛ walɛ mi dee kɔth mi tɔn mi kɔth kɛn diɛw jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ within 1 hour. Diɛw jɛ ji̱ ba zɔri ji̱ ŋuan. Rɔ dee kɛn i̱ ji̱ thi̱n. Dee kɛn i̱ ji̱ thi̱n, please. Cu raan ji̱ thi̱n pekni kɛ duer. Nhiamdu ti̱i̱ni jɛ yɛn kɔn Yecu. Amen. Amen. Mäni ŋuɔ̱t in ti mɛ i̱ kɛn i̱ nɛnɛ ciaŋ ca lar i̱ nhɔk kua̱m thieekädu yɛ mɛ nhɔk rɔɔd mɔ i̱ kɛn kua̱m thieekädu ciɛ cɔwdä. La wä cɔw kak i̱ jɛ kɛ kak duŋ i̱ ji̱n nɛnɛ tëk duɔ̱p rɔ̱diɛn ciɛ jɛ ram i̱ ca lar i̱ nɛnɛ nhɔk kua̱m thieekädu, dee kua̱m thieekädu ku la ŋa, kä kua̱m thieekädu mi but yɛn kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛɛl, mi yɛn kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛɛl, mi diɛn kɛɛl, mi diɛn rɔɔdun kä ŋuak, dee kua̱m thieekädu wɛr ram mi nan. Tuɔkɛ ni gɔɔlu, ji̱n ciɛk, ji̱n wut, tuɔkɛ ni gɔɔlu, mi lɔɔk bi kulɛ waw ji̱ thieekädu kɔ̱kiɛn. Amen. Kɔn diaal ŋa̱cni jɛ wä riɛm kua̱r ni Kuoth, riɛm Kritho.